ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲꓽ ꓙꓬ ꓟꓳꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓐꓴꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓦ ꓙꓱꓼ ꓛꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓦ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓒꓬꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓜꓶꓻ ꓟꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓯ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓡ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓴꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓡꓴ-ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ 23 ꓕꓱ 43 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓥ꓿ 43 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ-ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓛꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓫꓬꓼ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷˍ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓥ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓖꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓡꓯꓼ ꓶꓸ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓔ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓥ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓶꓸ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓢ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓛꓬ ꓵ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓵ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓪ ꓥ꓿ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓛꓬ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓢꓴ ꓵ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓵ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓛꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳˍ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓢ ꓣꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓛꓬ ꓥ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲˍ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓖꓯ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓒ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓠꓬꓹ ꓐꓷ꓿ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓠꓬꓹ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓡꓰˍ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓽ ꓘꓶꓽ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓛꓵ꓿ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓵ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓢꓴ ꓵ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓵ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓞꓳ ꓛꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳˍ ꓐꓰ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓪ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰꓼ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓣꓴ ꓚꓰꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓝꓴꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓟꓯꓻ ꓙꓽꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓒꓳꓹ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓖꓶ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓰꓹ ꓔ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓢꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓲꓸ ꓗꓷˍ ꓡ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓴˍ ꓟ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓘꓴ ꓫꓬꓼ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓰ ꓕꓲ ꓗꓪꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓘꓴ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓛꓬ ꓢ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡ ꓖꓳ ꓕ ꓗꓪ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓔꓺꓳ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓷ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓚꓳꓸ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓳꓸ ꓟꓳ ꓚꓳꓸ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓳˍ꓿ ꓟꓯꓼ ꓤ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓚꓱꓸ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓳꓸ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓯꓼ ꓤ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓛꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓚꓲꓸ ꓟꓸ ꓙꓱꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓫꓵꓻ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓖꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓫꓳ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓮ ꓠꓴ ꓛꓬ ꓖꓴ ꓣꓷꓠꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶˍ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓬꓯꓼ ꓒꓬꓹ ꓛꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓓ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓛꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓛꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ ꓟꓽ ꓙꓱꓽˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡꓬꓸ ꓐꓰ ꓛꓬꓸ ꓒꓵꓽ ꓟꓶ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓛꓬꓸ ꓒꓵꓽ ꓟꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶ ꓒꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓡꓲ ꓐꓴ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓯ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓒꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓾ ꓫꓸ ꓖꓶ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓒꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓾ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓬꓹ ꓫꓵꓹ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓖꓳ ꓙꓱꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ꓾ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓥ꓾ ꓕꓼ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓺꓳ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓳꓸ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓶꓻ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓒꓶꓻ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓯꓼ ꓐꓴ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓛꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓱꓸꓼ ꓚꓳꓸ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓱꓸꓼ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓾ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓶˍ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓶꓻ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓡ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓚꓳꓸ ꓟꓶˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓾ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓓꓻ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓚꓰꓼ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓼ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ ꓟꓽ ꓙꓱꓽ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓵꓻ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳꓽ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓣꓳꓽ ꓫꓵꓻ ꓒꓵꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳꓽ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡꓲꓹ ꓐꓰ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ꓾ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓥꓳ꓾ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓙ ꓣꓳꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓬꓲ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲꓼ ꓙꓬ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓮꓸ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓳꓸ ꓟꓶ ꓡꓰ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓚꓳꓸ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓞꓳ ꓤꓽꓳ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ꓾ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓘꓶꓽ꓾ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓞꓷꓹˍ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡꓲꓹ ꓐꓰ ꓛꓬ ꓒꓵꓽ ꓟꓶ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓥꓳ꓾ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓝꓴꓲˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓟ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓣꓷꓠꓸ ꓘꓶꓽ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓺꓳ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓬ ꓟꓲ-ꓢ-ꓬ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓢꓲ꓾ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓵꓼ ꓚꓱꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓢꓲ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓔ꓾ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡꓲꓹˍ ꓥꓳ꓿ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓮ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓲꓹ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓟˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓲꓹ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓲꓹ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓡꓲꓹ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓚꓳꓸ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓖꓶˍ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓬꓲ-ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓦꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓮꓸ ꓝꓴꓲ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓲ ꓡ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓲ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓲ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓲ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓲ ꓡ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓖꓴ ꓦ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓘꓶꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓠꓬꓹ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦꓰꓼ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓔ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓟꓽ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓞꓳ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓳ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓢ ꓟꓽ ꓐꓱꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓦꓵ ꓡ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓦ ꓘꓴꓽ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓪ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓳ' ꓟꓶꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓳ' ꓟꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓳꓺ ꓐꓽ ꓔ ꓐꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓳ' ꓟꓶꓽ꓾ ꓗꓳꓺ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓷꓼ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓳ' ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓔꓬ ꓢ ꓟ ꓳ' ꓟꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓳ' ꓟꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓚꓵꓸ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓲ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓞꓳ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓦ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓕꓯ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓲ ꓖꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲꓸ ꓤ ꓐꓴˍ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓖꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓘꓶꓸ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓲꓼ ꓙꓬ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲꓸ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓪꓯ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓢꓴ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓮꓸ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓖꓶ꓿ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓔ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓫꓵꓼ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓔ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓓꓲꓽ ꓘꓶꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓶꓼ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓷ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓙꓲ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓟꓶ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓐꓱ ꓶ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓔꓲꓹˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ꓾ ꓟꓽ ꓔꓲꓹˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ꓾ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓔꓲꓹ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓔꓲꓹ ꓟꓽ ꓛꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ꓾ ꓝꓴꓲ ꓣꓷꓠꓸ ꓟꓽ ꓛꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓰ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓔꓲꓹˍ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓟꓽ ꓔꓲꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓡꓯ꓾ ꓒ-ꓣ-ꓓꓲ ꓛꓲ ꓡꓯ꓾ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴˍ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓐꓷˍ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓬꓯꓼ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓔꓲꓹˍ ꓢꓯꓼ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓢꓴˍ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓫꓬꓹ ꓦꓱ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓹ ꓐꓽꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓛꓳꓺꓼ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓚꓳꓸ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿